Hi. So, von dit Video woat een kjlien bät aundasch sennen. Daut woat uk opp Plautdietsch sennen. Un daut woat äwa een Doula-Programm sennen, wäa eene mucht wellen woaren, wäa eene mucht fälen, un soo wieda un soo wieda, waut dee doonen un soo wieda un soo wieda. So, ekj woa de Informationen em Bilt han doonen, fa wie dit aunfangen doonen. Ekj woa daut nu noch eemol to latst han doonen. Un, jo, un näakjste Wäakj woa wie aunfangen von some von de Froagen beauntwuaden von waut wie aul nenjekjräajen han en de comentarios. So, wan du de Froag jestalt hast, dee saul boolt beauntwuat woaren. Jo. Un wan irjentwäa eene Froag haft, waut dan noch nich beauntwuat es, feel free dee en de comentarios nen to doonen un dan woa wie bat doa noch komen. Thank you. So, hi everyone. Dit es Marga hia un ekj hab hia met mie Ekj sie Evita. Un, Evita, wie wellen vondoag een, met een Interview doonen. See haft eene Kjlass, een Programm waut see dan derchgonen. So, waut woascht du fa dit Programm doonen? Ekj doo dise Kjlass äwasaten. Daut es originalmente opp Enjlisch un wie wellen nu opp Plautdietsch moaken fa aule Menschen waut nich Enjlisch kjennen, daut dee daut uk kjennen doonen. Jo, ekj sie dise Kjlass aul derchjegonen, so ekj kaun uk von Erfoarunk sajen, daut es eene feine Kjlass. Un doa wieren soone Mana, dee wullen dee nämen, oba see kunnen nich Enjlisch. Un wia daut too schwoa, so Katia säd aul, see hauden aul Joaren no jekjikjt, wia daut äa Droom jewast, daut opp Plautdietsch to doonen, so. Evita haft sikj sea väl Oabeit jenomen un daut aula opp Plautdietsch äwasat, so, jo, see woat de Kjlass jäwen un leiden. Katia woat doa sennen toom Froagen auntwuaden un aules. So, waut dise Kjlass von es, es von eene Doula. Waut es eene Doula? Eene Doula es eene Persoon waut doa eene Unjastettunk kaun jäwen to Frues, wan dee en de Schwangerschaftstiet, wan dee em aundren Tiet sent, derch de Jeburt un no de Jeburt, waut de Fru kaun Information jäwen, wan de Fru irjent waut fält to weeten, dee es doa reed toom aule Froagen beauntwuaden, dee daut unjastetten, daut de Fru kaun, wan dee een Wunsch haft, ooda een Droom haft, woo see wudd jleichen wie äare Jeburt wudd sennen, daut de Doula daut to halpen, daut see kaun soo dicht bie no daut komen aus mäajlich. Nich emma schauft daut aula, oba soo väl aus dee kaun doonen, toom dee halpen, daut de Fru kaun äare jewenschte Jeburtserfoarunk haben. Daut es waut eene Doula deit. Jo, so ekj hab latst sea väl äwa daut Wuat Doula jerät, ooda jedocht. Daut Wuat Doula, un du hast je opp Enjlisch, un waut, du hast je bie een Plautdietsch Wuat fa. Daut es, wie ekj aul eemol vetald hab, daut sent sea väl Wieed sent opp Plautdietsch sent dee jlikj. Daut Wuat waut mie, daut ekj spieed, daut pausst eefach, daut gaunz eefachste wia een Jeburtsdeena. Een Deena fa eene Fru wäarent Jeburt. So, like, jo. Daut woat nich een offiziell Wuat sennen, but, jo. Oba daut wia bie mie daut Wuat waut mie daut dollste em Kopp nenkjeem, daut eensje waut eena wia, aun waut ekj kjeem nu. Un so, jo. Un so, fa wäm woat dit Programm sennen? Fa wäa woat sikj aus Doula utlieren? Fa wäm woat dit? Daut woat fa, daut kaun irjent eene Fru doonen, eene Mejal, eene Fru, waut doa well aundre Frues halpen, waut doa well en So, jie han nich dise Räajel, waut wie sea väl mank ons Dietsche han, dee motten befriet sennen, ooda dee motten aul Kjinja jehaut haben, ooda dit ooda jant, ooda dee motten soo un soo oolt sennen. So, dit kaun irjentwäa, wäa een Hoat fa Frues haft. Jo, jo. Irjentwäa waut doa eefach well aundre Frues deenen, wie sent daut fa een, irjent wua, wua emma wie wonen, doa es fa een nich de Erfoarunk, ooda de, waut kjenn wie sajen, de Kjantnis von de Jeburt. Un daut du eefach, du best toom en diene Jäajent, wua du doa sitst, wua de Help fälen deit, un du hast een Hoat doafäa, du kaust dee aunlieren un du kaust doa halpen, wua emma du best. Ah, okay, so irjentwäm wäa interessieet, Frues to halpen, ooda daut es nich daut dee doa nu aula krakjt bie de Jeburt bie sent, dee kjennen uk verhäa ooda nohäa halpen. Jo. So, eso sí, daut es eene feine Auntwuat, daut freit mie sea. Un woo daut, un woo schauft dise Kjlass, woo schauft dit Programm, woo kaun eena lieren? Mott eena wua hanfoaren toom lieren, ooda woo kaun eena daut doonen? No, dit es nich eene perseenelje Kjlass, kjenn wie sajen, nich, wua wie ons dan hanfoaren un de Kjlass eefach han, daut es aules äwa Internet. So, du kaust daut Programm kjeepen un dan kaust du, kjrichst du acceso, kjenn wie sajen, kjrichst du Frieheit en eene Internetsied, aule Videos to kjikjen, waut doa dan sent. Un du sajchst dan, waut du sust doonen, nich? Du hast best Oppgowen. Un daut kaust du aula von Tus doonen. Oba wan du Tus nich Internet hast, dan motst du die eene Städ sieekjen, wua du kaust Internet brucken. Oba vondoag dän Dach hab wie veleicht aul aula Tus Wi-Fi. Opp de mieeschte Oat, wie han daut aus een Phone, daut de Internet es. Un wan nich, dan hab wie veleicht aul irjentwua een Frint, wua eena wua foaren kaun, veleicht een kjlien Stekj sennen, ooda woo eena dise Kjlass wudd nämen kaun. Jo. So, du brukst bloos, du brukst nich onbedinjt wua han foaren, wan du daut kaust tus en dien Phone doonen, daut schauft biem Phone, daut schauft biem Laptop, en Computer, wua emma du daut mäajlichste hast aufjestalt doafäa. Un dan kaust du de Kjlass doa soo seenen, un du kaust de Oabeit no seenen waut du motst doonen, un daut woat emma ne, un dan eemol de Moonat doo wie ons dan waut wie nanen en Zoom Call, un daut es ne videollamada, wua wie, du kjrichst en Link wua du kaust nengonen, un daut es ne Kjlass wua wie ons seenen kjennen. Un dan kjenn wie räden, un dan kjenn wie Froagen stalen von de Videos waut aule jekjikjt han, waut von de Froagen dee han, dee kjenn wie stalen. Ekj woa doa sennen aus Äwasata, un Katia es doabie, wan doa dan ne Froag es, veleicht waut en bät wieda es aus waut ne Doula woat groots utstudieet, dan kaun ekj Katia froagen, see es ne midwife, see es väl, väl wieda utjelieet äwa daut, daut du veschiedne Auntwuaten kjrichst äwa daut. So, daut es woo de Kjlassen wudden sennen. Jo, soo aus Katia haft aul äwa 31 Joa, haft dee aul bie 34 Joa, jleew ekj, Erfoarunk, wan ekj nich oajch sie, something like that. Soo waut, jo, ekj weet nich krakjt waut ekj väl äwa, jo. Jo, un wie räden doa latst eens von, see säd, see haud aul en bät verhäa, see wia noch aun de midwifery Course jewast, aus see haud, wia see pregnant jeworden met äa Sän, so, un dee es en poa 31, so, jo. Something like that. Un so, wan irjentwäa nich sikj goot met Internet vesteit, waut wie, aus, wudden dee dan nich soo en disen Course nämen, or dee es en aules, or like en halpen, du wurscht Oh, du, for sure, du hast en Wajch toom halpen kjennen, daut, foaken es en bät en framdet Program, un dan weetst nich gaunz jeneiw wua du wurscht nengonen, waut du wurscht sellen doonen, oba du kaust uk soo wellich met halpen met de krakjte Pagina wiesen un wua du sust noppdrekjen. Un daut es leicht to doonen, daut es leicht to lieren, daut woat nich schwierich sennen. Mott eena en Computer han, or woo kaun eena dit doonen? Ekj jleew daut schauft uk wan du bloos en Phone hast, nich daut du onbedinjt motst en Computer han. Foaken es biem Phone es en bät kjlandre pantalla, oba daut saul nich ne Roll spälen. Ekj jleew daut schauft krakjt soo fein. Ekj hab mienen gaunzen Course, ekj hab disen Course uk aul derchjegonen, ekj deed dän noch nämen, aus dee opp Enjlisch wia. So, ekj deed äa dise Froag stalen, toom dee de Auntwuat kjrieen. Jo. So, ekj hab mienen Course gaunz opp Phone jenomen, buta een Examen. Du, wie hauden en bät Trubbel. Een Examen, een Test, dee must wie en Laptop nengonen, eefach en de Däa auntwuaden. Oba daut mieeschte, un daut wia bloos, daut wia dän, to dee Tiet dan een Trubbel, I don't know wuarom. Oba so daut mieeschte es nich, du nich en Trubbel. So, jo, met Phone kaust du daut gaunze Program doonen. Un waut wia de näakjste Froag? Waut sent some von de Dinja waut eena, woo lang es dit Program? Woo lang diat et? Daut es fa een Joa. So, de Plon es em Januar auntofangen, daut näakjste Joa, un dan em Dezamba dän latsten Examen to schriewen, soo daut wie hopentlich ver Wienachten aul kjennen foadich han. Oba noch, okay, em Dezamba, oba daut wie dan foadich han, daut es een Joa. Es daut dan bloos dit Program nämen un dan best du ne Doula, dan kaust du Jeburten halpen, or es doa noch met mea bie, waut eena saul doonen? Du kaust, een von de Dinja waut du aus Doula sust doonen, daut es du sust Jeburten besieekjen. Oba ne Doula sennen meent noch nich daut wie nich kjennen bie Jeburten biefoten. Wie kjennen de Fru doa unjastetten, de Fru halpen, oba nich daut wie nu wudden eefach ne Jeburt, eefach de Midwives doa soo halpen. Daut woat noch, lota kjemt noch en Program waut fa daut woat sennen. Fa wäm emma interessieet, woo daut met, jo, to studieren. Jo, du wellst ne Midwife woaren, dan fangt met ne Doula Class aun. Soo, see, so fa dee waut interessieet, hia hab jie de Auntwuat dan uk fuaz doabie. Jo. Fuaz doabie. Un so, wan eena dise Class nemt, dan mott eena noch ne Lactation Class nämen, nich soo, daut es noch nich en dit Joa, jo. Un noch, dee es uk aul schaufen. Un wie doonen noch nich met dee aunschaufen, dee es opp Spaunisch to nämen, wäa doa veleicht nich goot Enjlisch kjennen, dee es opp Spaunisch, es dee reed. Fa mie woat doa lota noch von jerät woaren, daut wan wie de Class dan han, daut dee saul nämen, daut wie dee veleicht ieescht wie kjennen daut beeden, daut dee opp Plautdietsch uk es. Oh, oba daut, okay, es nu noch nich em Gonen, so. Okay, eso sí sale. Un du sent, es dan noch, waut sent wie dan noch? De CPR Classen. Dee woat dee dan irjentwua, woat irjentwäa dee aul kjennen nämen, de mieeschte Menschen, nich soo. Mhm, un ekj denkj, fa soone waut doa nich available sent, doa woat irjentwua waut goot to beräden. Dan kjennen see sikj met die malden, nich soo, un irjent waut beräden. Un, jo, waut sent some aundre Dinja waut eena woat hia soo aun dit Program krakjt lieren? Eena daut soo väl lieren, groots Information, groots die Menschen doa weeten, daut du kaust väl Information wiedajäwen, wan de Fru aule Sorten Froagen haft, daut du de Kjantnis hast wiedatojäwen. Un doa sent beste Dinja waut wie uk lieren doonen, woo wie ne Fru kjennen kjarpalich halpen, veleicht wan daut derch de Jeburt es, woo du de kaust doa mea maklich feelen. Mhm. Wie nanen daut comfort measures, nich? Jo, soo, ar en bät Massage jäwen. Jo, woo du de Fru kaust ieescht de kjarpaliche Help oppbuen. Un jo, eefach, woo du de Fru kaust unjastetten, emotional, daut wan dee sikj nich gaunz secha feelt un soo, woo du de kaust Moot toospräakjen, daut es een groota Poat, nich? Uk Moot toospräakjen un eefach gaunz un gaunz, du best du een Helpa fa aules. Daut see en Werkjlichkjeit en aule Bereiche woat sikj unjastett feelen. Aha, un daut es ne Fru, waut en Hus fält, nich Kjäakjen, dee unjastett ar, daut es nich de Rand äa Hus nu, dee unjastett ar. Jo. Soo, dise Fru, eena aus Doula wudd nich de Jeburt ran, nä, dee wudd nich nuscht von daut doonen, oba eena unjastett an, daut see daut bäta kjennen, eena halpt, met woo eena kaun. Jo. Un, oh, okay. Soo wichtich daut es, daut ne Doula ne Fru un äa Partner en de Famielje unjastetten, daut dee kaun äare ieejne Entscheidungen moaken, bloos dee sellen aule Information haben, waut an fält, daut an de Entscheidung moaken, un dan kaun de Doula dee unjastetten met de Entscheidung. Daut es nich, daut de Doula Entscheidungen moaken deit, daut es nich, daut de Doula an daut nu Rot jäwen, see sellen leewa dit ooda leewa daut doonen, dee jeft dee bloos aule Information, waut de Fru un äare Famielje fält, daut see kaun Entscheidungen moaken un de Doula daut unjastett. Jo, soo. Un waut mie dan noch een Dinkj jelieet wort, waut ekj bloos noch bie doonen, wiels daut mott mie goot soo denkjen, waut du doa sajchst, daut es, dan felt mie daut bie. Ons wort jelieet daut, wan dee, eena mott de Fru un äa Partner kjanen lieren. Un eena kaun uk lieren, woo eena an to nu kaun halpen. Denkj, wan see sajen, dit es, waut mie wichtich es, un doano wäarent de Jeburt, daut aules passieet soo bosich fa de Fru un äa Partner. Un see denkjen doa jlikj aun. Un see haben oba jesajcht, an es dit soo wichtich, dan kaun de Doula, kaun dee doa stonen un sajen, hey, weetst noch, du wist, dee Janka dit, wist du daut noch, ooda wist daut aul waut talk loten? Ooda bloos met Dinja denkjen halpen, waut see ea aul äwa jerät haben, un daut es soo wieda un soo wajch. Jo. Un waut kost een Programm aus dit? Waut, woo dia es dee? De Kost fa daut gaunze Joa es 650 Dolla. Woo väl Dolla wudden daut sennen? Stätsche. Jo, jo, soo. Un, oba wie wellen een bät Aufschlach haben. Wäa emma sikj ver Wienachten aul woat aunschriewen un betolen, dee kjricht daut fa 600 Dolla. Soo, daut es een bät Aufschlach to moaken, wäa emma doa aul kaun, sikj aul en de Tiet kaun mellen, nich? Mhm. Un wan dee sikj dan no Wienachten noch dan aunschriewen, dan woat daut een kjlien bät diera sennen. Jo. Okay. Un waut es bie dit Programm bie? Es daut dan nu bloos nu kaun ekj wäarent dise näakjste 12 Moonat bie dit, dise Information haben aum Internet, ooda woo schauft daut doa met? Un dan dän Dach, waut de 12 Moonat äwa sent, daut es dee dan toojeschloten, dan kaun ekj nich mea bie. De Information, dee go wie dan moonatlich derch, nich? Mhm. Un du, ekj weet nich, nä, waut du, waut krakjt aun Access soo sent, daut du kaust lota trigjkomen no dit. Daut, om daut fresch sennen. Oba aum Enj von de 12 Moonat saust du, wan du daut aula jedonen hast, aul dee Oppgowen, waut du saust doonen, wan du daut aula hast jedonen, dan kjrichst du een Certificado. Un dan best du reed, dan mott sennen, dien ieejnet Business oppstalen aus ne Doula. Weet nich, aus daut diene Froag krakjt beauntwuaden deit, Más o menos, aha. Weet du, waut wie doonen? Aha. Wan ekj, wie haben beid een Doula-Kurs jenomen, I don't know. Deist du nich selfst dee Titel sajen, nich soo? No, ekj... Ooda hast du dee nu mau, ah, jo. Ekj ha dee nich aus Enjelsch jenomen, ekj doo dee nu bloos, wan nu woa ekj dee äwa Dietsch äwasaten, dan nu näm ekj dän, wäarent ekj dän äwasaten doo. Oh, okay. Soo, waut, aus wie dän nämen, dan waut wie, waut, wie kjrieen emma, wie kaun, ekj kaun en eenen Kurs aungonen, ekj kaun emma, wan emma ekj well. Okay. Aul dee Information, waut wie aul jelieet haben, doa ha ekj emma Access too. Mhm. Un sea väl von daut es, wie dee väl downloading. Mhm. Un daut brukt daut nich een doll Internet. Ekj weet daut daut es fa soo sea bosich ne Fru. Un wie kjennen lota bie de Information bie, de Bläda, wie kjennen doa aula, soo wie uk, woat ons ermutigt, daut uttoprinten, toom daut wie daut emma woaren haben. Ekj ha tus een feina dikja Folder met aule Information. Okay. Soo, ekj woa toroden, kjeep dän Folder, wäa emma daut well, kjeep dän feina Folder. Toom de Bläda aula fein organisieren, doa bie nenn doonen. Soo, wie... Jo. Daut's soo sea väl Information, waut eena lieren deit. Un waut eena fa lota Access haft, waut eena lota kaun emma wada biegonen. Un fält eenem irjentwaut to weeten, like, woo huach es de Prozent von dit? Woo väl Frues haben Babys selfst? Woo leicht es daut, ne Fru waut no een C-section äa Baby selfst kaun to Welt brinjen? Soo väl Information lieet eena doa, waut eena de Mamas kaun jäwen. Un eena lieet, woo eena de Information doa kaun finjen. So, daut wia mie uk besonda sea wichtich, daut ons woat jelieet, wie wissen veleicht nich aules. Un wan wie daut nich aula weeten, daut es okay. Dan sell wie weeten, woo wie ons de Information sieekjen kjennen. No wäm kjenn wie ons dreien, wua kjenn wie ons handreien, om Information finjen, waut goode Information es, waut de Woarheit es, waut nich irjentwua haft sikj eena koma waut utjedocht un kjemt daut hia enne Kjoakj vetalen. Un, Jo, daut woa es, nich? Un aha. Du kjemst emma wada waut mea rut un waut frescha un wie, mhm, dan woo kjenn wie emma up to date sennen met onse Information, nich? Daut wie, jo, ons emma wada fresch, kjenn wie sajen, opfreschen met de Information. Mhm. Un daut es een Deel. Un eena kaun daut nich utwendich lieren, nich? Oba eena kaun, aha, emma wada trigjgonen un sikj daut selfst opp. Un je wieda du äwagonen deist, je wieda du nich kjikjen deist, je dolla blift eent daut enne, jo, Kopp sitten. Mhm. So, jo. So, dit es een bät waut de Doula-Kurs äwa es un waut de Kosten, jo, dee haud ekj jesajcht, aul waut daut wia. Jo. Un so, jo, hopentlich entscheiden sikj doa mea, disen Kurs derchtogonen un wan nich, dan weens weet jie dan nu waut een Doula een bät soo deit un waut de een bät mea äwa woo, wäm veleicht eena fälen kaun. Jo. Jo. So, wie woaren lota noch mol een Interview doonen fa veschiedne Dinja. Veleicht kjikj wie, wäm fält eene Doula. Mea Information äwa Ogo. So, wan jie Froagen haben, dan kjenn jie enne Comment Section doonen. Un dan, je mea Froagen doa sent, je bäta, jo, well, wie kjennen dee uk beauntwuaden, oba wie kjennen lota veleicht een Video doonen un mea von de Froagen beauntwuaden. Un, jo. Soo, väl Dank scheen, Evita. Un, ekj saj dankscheen fa mie hia loten vetalen. Jo, so, un fa, soo, wie, ons wens jinkj daut bäta, soo, wie wellen mea dietsche Frues haben. So, nu doa wie soo, wan wie sitten doonen, je mea Frues kjennen weeten äwa dit Programm, je mea Frues kjennen disen Kurs nämen, je mea Frues kjennen äwa dit aula lieren. Daut es mie aul Joaren uk emma aul sea wichtich om Hoaten jewast, äwa woo weinich Information äwa Schwangerschaft, äwa Jeburt un aules, aus woo weinich Frues doaräwa räden. Mhm. Un bie mie es daut, jo, wie wellen respektvoll doaräwa räden, wie wellen nich Spos moaken, wie wellen nich ons de Wort äwa haben or something. Mhm. Un, oba wie wellen Information jäwen, wie wellen Frues lieren, daut dee weeten aun waut see sent. Daut see nich daut, jo, un trallet sennen. Jo, wie wellen haben daut eene Fru saul aule Information haben, daut see weet waut fa Entscheidungen fa äa daut baste sent. Daut es nich fa jiede Fru äwareen. Mhm. Un oba daut de Fru weet, ekj hab aules jewist waut mie fält to weeten, daut ekj gaunz väl hab äwa waut ekj hab entscheit, nich? Jo. Jo. Jo, sounds good. Jo, dan räden wie lota noch mol fresch un dan see you next time. Jo, see you.